Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. «Единая Россия» парть урдаснь дууһан өгч болҗана. Эн кергин йовудт эврә дууһан таасгдсн кандидатт өгч чадҗанат. Диилвр бәрсн «Единая Россия» партяс һаха сарла давх Хальмгин Олна Хуралын суңһврт орлцхмн. Эн суңһврт орлцҗах кандидатнр олн әмтн дунд итклтә улс болх зөвтә гиҗ парть тоолҗана. Тиигәд «Единая Россия» орн-нутгт цуг партяс һанцхн шүүврт орлцх әмтн болн таңһчин цуг суңһврт орлцх улс урдас дууһан өгнә. Дууһан электронн янзар «Госуслуги» порталд бийән темдглҗ өгч болҗана. Эн бәәдл суңһврин ашт ямаран нег хүврлт орулх йовдл бурушана. Мана улс шунмһаһар орлцсн учрар Олна Хуралд дааврта, онц өвәрцтә болн кергән сәәнәр күцәдг шин улс орх Энүнә ашнь Хальмгин делгрлтин сән эклц болх гисн тоолврарн Хальмгин Толһач Бату Хасиков темдглв. Таңһчин эрүл-менд харлһна министр Булат Сараев регионд торһн киилг гемин туст тогтсн бәәдлин тускар иигҗ келв. Өдгә цагт иим хойр йовдлыг лабораторин шинҗлт батлв. Хойр гемнсн күн ода эдгв. Эдн ик күндәр гемнсн уга. Стационарн эмнлһнд торһн киилг гемәр гемнҗәх гиҗ батлгдад уга нег күн бәәнә. Эдн цуһар Хар Һазра района әмтн. Эн гемәр му бәәдл тогтсн хаҗуд бәәх регионас ирсн улс болв. Керглгдҗәх вакцин бәәнә. Эрүл-менд харлһна министерств цуг гемнҗәх улсла харһсн болн иим вакцин авх улсиг тәрхдән белн. Дәкәд болхла, кемр керглгдхлә, немр ормуд белн бәәнә. Эн хальдг гем эклсн цуг һазрт саглгч керг-үүлдврмүд давулгдҗана. Элстд эврә көдлмшән региона әмтиг бооца тогтаҗ, нег кемд цуг кергтә документ белдҗ цергт авдг пункт көдлҗәнә. Иим бооца тогтасн цергч авсн зөв болн льгот олзлҗ, онц бәәдлтә болхмн. Цергчнрин өрк-бүлмүдт региона һардвр оньг тусхахмн. Таңһчин правительствин ахлачин негдгч дарук Очир Шургучеев Яшкулин олн янзта гимназьд одв. Энд Яшкулин РМО-н толһач Бора Эдгеевла хамдан учрежденин капитальн ясврин йовудыг хәләв. Энд ода һол корпусин оран көдлмш төгсчәнә, дотр көдлмш, канализацин, усна сурулҗна болн түләнә көдлмш давҗана. Сән кевәр болн цаглань эн кергиг күцәх кергтә гиҗ неквриг Шургучеев дәкәд нег темдглв. Троицк школд «Багшин болн сурһмҗлачин җил» гиҗ зарлсн таңһчин дунд сурһулин организацмудын һардачнрин форум давв. Һардачин медрләс эрдм-сурһулин халхар государственн политик күцәлһнә керг тогтна гиҗ Хальмгин эрдм-сурһулин болн номин министр Булган Ангиров темдглв. Пленарн сүүрт эрдм-сурһулин сурврмуд хәләгдв. Дәкәд болхла, учрежденин һардачнрт бичкдүдин сурһульд олзлҗах эв-арһс ясрулһна көдлмшиг сәәнәр давулҗах улст һашгуд бәрүлҗ өггдв. Шин цифровой зура олзллһн квалификац өөдлүллһнд болн багшнрин көдлмш ясруллһнд ик дөң болна. Техникин өслт багшин болн сурһульчин хәрлцәг сольҗахш. Эн зуг немр болҗана. Автокөлгнд бичкниг зөөсн кемд ямаран чигн җолач әәмшг уга бәәдлин тускар ухална. Эн учрар Хальмгт бичкдүд орлцсн аюл хаалһд баһрулхин төлә Госавтоинспекцин көдләчнр «Бичкниг бүслҗ, әминь харс» нерәдлһтә саглгч акц давулҗана. Эн кергин күцлнь эк-эцкнрин болн олна оньгиг бичкдүд хаалһд шав авдг бәәдлд тусхана. Элстд эн җилин эклцәс авн машинд йовсн һурвн үй наста бичкдүд хойр хаалһин аюлд орв. Энүнә һол учрнь — бичкдүдиг бәрдг эс гиҗ бүслдг тоот эс олзлсн йовдл болв. «Хальмг үнн» газет тогтсн бат авъяста. Энүнә негнь — үндсни бариг олн дунд тархаҗ, райодар йовдг бәәдл. Одахн редакцин баг Приютна районд одҗ, эврә эдл-уш авч ирсн деерән таңһчин артистнрин болн үүдәлтин коллективсин концерт бәәрн әмтнд үзүлҗ, сәәхн байр үүдәв. Таңһчин олна-политическ «Хальмг үнн» газет 1917-гч җилин үкр сарас авн барас һарна. Эн цагас авн газет кесг йовдла харһв. Болв государственн бар болҗ, урдк кевәрн таңһчд болҗах үүлдвр, Хальмгин олн әмтнә җирһл үзүлнә. Хальмгт һазадын ордудын орлцата Олимпийск наадна цаһан мөңгн болн күрл ачлврин мөрәч Раимкуль Малахбековин тавдгч секәтә марһан үй наста боксермуд дунд давҗана. Энүнд 100 һар спортсменмуд орн-нутгин регионмудас болн хаҗуд бәәх орн-нутгудас ирв. Хальмгас 17 боксермуд орлцхмн. Краснодарск крайин Армавир балһснд 14 нас күрәд уга күүкд болн көвүд дунд самбо спортар марһан давв. Энүнд нәәмн регионмудас 500 һар спортсменмуд орлцв. Хальмг самбистнр нүүрт һарч, Нижегородск областин Кстово балһснд мөчн сарла давх Әрәсән ик марһанд орлцх зөв авцхав. Дарҗ Джимбеев 50 кил күрәд уга самбистнр дунд 3-гч орм эзлв. Цаһан мөңгн ачлвр 34 кил күрәд уга баһчуд дунд Валерия Улюмджиева авв. Ксения Кравцова болхла 44 кил күрәд уга багд диилв. Октябрьск районд ГТО-н фестиваль муниципалитетин көдләчнрин коллективс дунд давв. Энүнә ашар 1-гч орм негдгч тойгта Ик Царңга школын команд авв. Дәкәд болхла ГТО-н тест кедг региона цутхлңгин ахлач Данзан Эрднеев района толһалачла олн дунд Цуг Әрәсән физкультурн-спортын комплекс делгрүллһнә тускар күүндвр тогтав. ГТО орн-нутгин улсин физическ сурһмҗин некврин ул. Энүнә күцлнь олн дунд спорт тархалһн болҗана. Дәкәд болхла фестивалин йилһгч темдг ик сурһульд орҗах улст немр балл өгнә. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.